Conversación. Di ñöhu̱ ar hñöhñö. ¿Cómo se siente usted? ¿Hanja gi tsage? ¿Hanja gi thoke? Hanja xi ꞌye̱ ya së. Ar ngötsꞌi hindi tsa̱ xi hño. ¿Tema u̱niꞌi? Ta̱tꞌi ar xudi di tsa̱ xi nza̱ki, ne ar ntsꞌu̱tsꞌe̱di hyasbu̱. ¿Gi mpe̱fi xingu? Ngu nse̱mbu̱, ya nandi xingu, ya nandi txꞌu̱tho. ¿Nuꞌge gi tsi ꞌyu̱i? ¿Nuꞌge gi tsi ya binu wa ya ꞌñithe nti? Hinꞌö, hindi tsi ꞌyu̱i. Bi thogi txꞌu̱tho da he̱gi ar tsi ꞌyu̱i. Ho̱ntho di tsi ha ya döngo. ¿Gi humꞌu̱ge ar ñꞌeni? Di tihi gatho ar nsabdo, ne gatho ar ndomingo, di pa har mose nsaha. ¿Gi tsa̱ xi ñꞌu̱ ri mu̱i? Di jamödi Jö, hinꞌö. Ir nꞌohni ar za, ko nunar nzaki gi tsu̱ke 100 ya je̱ye̱.